Moilan da nap mai, nang hai ninok noksa da Kahwang yayang salam chai ne tamnang, hüyange mong ha matai nang, bumai nok kahtalan numan lili, mai ngoh kalak she yopatanang. Tanap teman phei Kahwang ngao, ya apailak jingne she tampu. Hatüo Kahwang ngao-a, Pungao mei John üpong pen manga, üleng jam pen ngoiye, tüo mepu ya apailak jingne she tamnang. Aope teman-e, Pungao mei John üpong pen manga, üleng jam pen te leilak kei tüome, ütingpapu jeng ngilak, hüyange hatüo ütingpapu-a, Jesu Khrista she ngi kelak. Tao ütingpapu she ipu, hatüowa, mi ngao me I am sayings she ipu yome, tao, taowa nyompa ümei, taowa kahtoknyu wangngai, taowa ütingpa, hüyange ütingpa lamnyu, hüyange üyin haying she ipu yomepu ja she nge oknang. Hüyange wuwüng wu, yeshikema wuwüng ti jeng-a, Pungao mei lailan mo-o üne-o teman phei Bible me mapu ken me nge kelak. Pungao mei lai, Matthew üpong 20 me ja, üne-o Matthew 20 me wok mo ngelak. Mark 10 me i, hüyange Mark 14 mo ngelak. Luke üpong 20, hüyange Luke üpong 22 mo nge kelak. Jesu-a ütingpa wu. Hatüo wuwüng wu, yeshikema wuwüng ti jeng-a, Israel iman yaphan me yonge, jone peipu ngao ja ngohnang, hüyange, hipalan-e, mapu ken me, üjing wuwüng kah she-a Israel jatlan te hüke i ngohyangki, hüyangpoi, hatüowa John pen manga üleng ja mepu pen, hatüo te lei taiwante-a, Jesu-a iye ütingpapu she ipu ngenang. Tüo te lüppu-a, saji Israel jatlan jingne she Jesu-a lüppu üyong, hüyange ütingpapu i me ngohnang she ipu hatüo nge oklak. Teman-e ütingpa, mi ngao me truth, hatüowa hanghi shi she leipu ne meng kema-a, genuine she ngelak, honest she ngelak, reliable she ngelak. Shupu, khakshupu, yeshikema ütinglaklakpa, hatüo ngenang. Hüyange, üting-a Kahwang mepu ngohnang. Hatüo üting, Kahwang mepu ngaipu ngohnang. Üne-o hatüo üting-a Jesu Khrista ngohnang. Abide, ngohpu jeng te leiwante, hatüowa live, üyin ngohpu, üne-o yelakpe, continue ne mengpu, üne-o persist, yelakpe ngangpu, hüyange yelakpe ngohne ngangpu she teman-e i oklak. Ütingpapu, the true vine, hatüowa Jesu Khrista, hüyange branches, ükoilan-a, ütinglakpu kahtalan, Jesu Khrista te ütinglakpulan, hüyange vine dresser, hampa-a üpa Kahwang ngohnang. Kahhampa, hüyange taipu, pi ünu ülek, hatüo me lüppu üyong teman-e ngelak, üpa Kahwang, hüyange Jesu Khrista ünu-o, ütinglakpu Christianlan, hatüopa mepu teishinpu üyong ja haonang. Kahhampu, aope teman-e kahhampu jeng ilak kei, teman-a kahhampu wanglam me jongpulan ne meng tüopu jingne, shongpu kahtalan-e mongte hu-e shingkelak, ünu mongte ong-e shingkelak she, monghe me tainang. Aohi-e, kahhampa, yoiye taipu, taiha liha te yeken. Yeshikema-a, kahhampa ja, yoiye taipu, taiha liha te yepao. Üleng ja i hüke inang, tao ütingpapu, hüyange hampa-a üpa. Üme ngohyange ülek yelekpu ükoi lili iye yah tainang, hüyange ülek lekpulan, ükoi ülek sheyong she, leklak jingne iye jawe lingnang. Kahhampa, paowe tiknang, hüyange pi te name nonang, hüyange ülek, meipu leklak jingne she, shemei she leklak jingne she, monghüm hüke ngohnang. Iye, ünu ülek yelekpu pi koilan-a yah atainang. Hatüowa üleng wok ki mo nge kelak. Ülek ümei ünu yelakpe ngailak jingne. Ülek ngaipu ken. Ishi kema ülek ngaipu nyoi hatüo yelakpa jawe tamnang. Hame nakshi. Üla üyoi. Shemeipu leklak ken hüke ngainang. Mih ngao me prunes shinang, jawe tampu, hatüo kaiye pite taknang shinang, pruning process a painful ne mengnang shinang. Kahwange monghapu kahtalan. Hüyange iye kenpu kahtalan. I me ngohpu kahtalan iye shemei she jonlak jingne. Pawe tiknang hüyange jawe tamnang, name nonang hüke wante. Taklak, shaoshilak, training, hipak ja ki ngohlak. Hüyangpoi, monghe meyong ja a, jamloiye meipu, kahhampa, üpong taowe shingpu, hatüo kahhampa yak me, hatüo pi hei, pikoi lana, name no angnang. Pi a yong healthy ne mengnang, hüyange ülek shemei she leknang. Ülek sheyong she leknang. Üleng 3 hüke inang, taowe, ngaoyangpu ngao kaiye numan saji jao teki. Hatüowa, hanghe shiwante, wünjaipu, Jesu Khrista me ngohpu, hüyange i me tikpu, hatüo kaiye ite ütinglakpu, hatüo kahtalana, yanne, ünu jawe, ünu mepu, kahtoknyu ünu mepu, hatüo jawe angpu, yanne angpu, hatüo jing ipu ngohnang, i ngao jaipu, i ngao me ngohpu, hüyange i shingpu, ünu hatüo me kempu, teman-a jawe tamnang. Ülek leke tamnang. Ephesia üpong 5 üleng 25 üküm yi mepu, 27 ngoi leipu oklak hüyange pungao mei John üpong 17 üleng 17 mo leipu oklak. Üleng 4, 5 ngoi hüke inang, tao awu, numan ükoilan. Awu üme ngohnang hüyange tao i me ngoh. Hatüowa ülek ma leknang, hangjingne, ümepu yanne numan-e hango yeling ok. Ütam üme yengoh kema a, pikoi lange winpu kih-e winnang, hüyange wannang, moi yonang, hüyange wante jakke shunang. Üme ngoh ya, abide in me. Hatüowa, tikpu, yelakpe ngohpu. Jesu Khrista me ngohlak jing ipu ngohnang. Wangnyak jia, wangngai jia, jushi wanmeng, hüyange saphayongpu hipak jia, kenmei mongmapu hipak jia, hüyange mongsang mongmengpu hipak jia, iphei yeyanlak. Jinte iphei ngohlak jing ipu ngohnang. Hatüowa teman ütinglakpu, hatüo phao üyong ja Kahwang te hawe tampu ngohnang. Mih ngao me ütinglakpu hatüo express ne mengpu Kahwang te. Üleng 9 hei 10 yikao me teman-e Jesu Khrista te mengpulan, nanne oklak, ütinglakpu monghem ngohlak. Mih ngao me perseverance of the saints. Hatüo Jesu Khrista-e yoppu, üpong 17 yi me teman-e ngilak. Taowe, teman phei, üpong 17, üleng 14, hüyange 15 hüke ihunang. Taowe imante nang ngao phayangki hüyange kahtoknyue imante nue tam. Hangjingne tao kahtoknyu jing yeji pu kih, iman-o kahtoknyu jing yeji. Kahtoknyu mepu iman ya ütailak jingne taowe nangte yoppu yeji, hüyangpoi nange iman ümengpa mepu tikya. Hatüo Jesu Khrista-e ite ütinglakpu i pinlan jingne she yoppu hatüo ngenang. Teman-e lili pipipu, pungao mei John üpong 15 phei lili pipipu hatüo Matthew üpong 7, ünu Luke üpong 6 mo ngekelak. Tüome pi hei ülek jing ngenang. Matthew-e pi jing ipu, hatüo ünu ülek jing ipu. Matthew üpong 7 üleng 19 me hüke ngelak. Ülek ümei yelekpu pi lange winnang, hüyange wan me jaknang. Hatüowa, John üpong 15 üleng 6 phei, lili pipi she hüke ngohnang. Üleng 6 hüke inang taowe, pungao mei John üpong 15 üleng 6 hüke inang. Ütam üme yengoh kema-a, pikoi lange winpu kih winnang hüyange wannang, moi yonang hüyange wante jakke shunang. Jesu me yengohpu pikoi hatüowa lange winnang, üne wan me jaknang. Pungao ümei lailan-e hatüo ülick ünu pi hatüo jeng ipu. Ünyei ne ülick ümei she hanghi te ipu shi she kema-a, toimei. Mi ngao me good deeds hatüo te ipu ngohnang. Hüyang hatüo toimei-a, jajang japu toimei hatüo üji. Hangne toimei-a mepu kahta lingne ok, Jesu Khrista yeshingpu, yeshingma Jesu Khrista üting yelakpu kahtalan-o lingne ok. Hüyangpoi yoi hatüo mei, pungao mei lailan me ngepu hatüo ülick ümei jeng-a, Jesu Khrista te ütinglak-e win jaipu kaiye ngaipu toimei jeng ipu ngohnang. Yelakpa taowe, üleng nga üküm yi hüyange wok mepu hüke inang. Hatüowa ülick ma licknang hangjingne ümepu, yane numan-e hango yeling ok. Ütam üme yengoh kema-a pikoi lange winpu kih winnang. Hatüo toman-e yelakpe ngenang. Tüome connection. Jesu Khrista phei toman ütinglakpalan hatüo taishin ne ngohlak jeng ipu ngohnang. Hatüo connection yenangpu ne meng kema, ümang ne mengnang. Ünu toman-e i oklak-a active faith, ümang ne yejipu hatüo ütinglakpu, hatüo ngohlak jeng ipu ngohnang. Jesu Khrista ünu, ao üme yengoh pikoi lange winpu kih winnang, ünu wane angnang, moiye yonang hüyange wante jaknang. Tüome yonge toman-e juteih te ünu yelakpe taiye peilak-a, kahtoknyu me Jesu Khrista te ütinglakpalan ma ngohnang, hüyange ünu Jesu Khrista üting yelakpalan-o ma ngohnang. Aohi kihpu kahtalan te ipu shi. Üting yelakpalan, ime yengohpulan, hatüolan-a pikoi lange winpu kih, lange winlak ünu wante jaklak shepu, hatüo aohi te ipu shi shepu ne meng kema. Jesu Khrista-a ütingpa she üting yelakpu kahtalan jeng ipu ngohnang. Hangne kahtoknyu me Jesu Khrista-a hipa she ütinglakpalan ngohnang, hüyange Jesu Khrista-a kahta ümei she ütinglakpalan ngohnang, hüyangpoi yoi Jesu Khrista-a ütingpa Kahwang she üting yelak okpu kahtalan mapu ngohnang, tüo jingne hatüo me kentinglak ja ngohnang. Jesu Khrista te üting yelakpu she iwante, Kahwang she yetaipu hatüolan jingne she ipu ngohnang. Jesu Khrista jeng lan she man jaipu she iman jeng hangke ye i, hüyangpoi yoi Jesu Khrista jeng jaiyange, ünu-o shingyange, Jesu Khrista Kahwang she üting yelakpalan iman jingne ipu, hatüo jeng ipu ngohnang. Üne, üleng nyit hüyange pen hatüo yekao te leipu ne meng kema, Jesu Khrista me ngohpu, ünu ime tike ngohpu kaiye, angpu kaiye, hanghi ngainang hatüo tomante i phanang. Jame, toman-e lingpu hatüo lili Kahwange linge phalak she, ünu-o iye yah phalak shepu ngenang, taowe toman jingne she hüke inang. Numan üme ngoh kema-a, hüyange üngao numan me ngoh kema-a, numan-e hangyin ling yah pei yu yah, hüyange hatüo numan te linglak. Numan-e ülick ma licke, hüyange ütingpa pinlan she hatüowe hüwante Üpa müktishiwanang. Üpa üte hangke ken taowe-o numante hüke kennang, yayang me yelakpe ngohyah, hangke taowe Üpa ngaokeng jon, hüyange i yayang me ngoh, hatüoki numan-e-o ngaokeng jon ma-a, numan yayang me ngohlak. Toman-e lingpu hatüo iye yah phalak. Hüke iwante kahtoknyu mik ngi moiman, shinnyu nginnyu, shikema toinyu mohnyu, hatüo hei mikshao me yelilak, hüyangpoi yoi, toman-e shelu she tailak-a, Kahwange moimanpu-a, mi te kenlak, ünu shüpshilak, ümeng winlak, ünu juteih mepu yanne anglak hatüo moiman tomante, hatüo kihpu mongjang ümei, Kahwange pha tamlak hatüo yimo taipu oklak. Üne ime ngohpu kaiye, Üpa Kahwang müktishiwa tamnang shinang. Ünu-o, teman-a, ütingpa Jesu Khrista pinlan hüyange i monghapu she lei oklak. Üne Jesu Khrista me ngohpu kaiye i me tükke ngohpu kaiye i wün teman-e jailak, hangke Jesu Khrista üpa Kahwang wün jai. Ünu-o, üpa Kahwange Jesu Khrista te kannang, hüke Jesu Khrista-o teman te kannang. Üne i me ngohpu kaiye, iye kanpu, hatüo me ünu-o i yahyang me teman-o ngohnang, hangke üpa Kahwang Jesu Khrista i yahyang me ngoh, hüyange i kanpu me ngoh. Hatüo me connection taowe yelakpe inang. Jesu Khrista phei teman, ünu üpa Kahwang phei taishinpu hatüo jeng ipu ngohnang. Jesu Khrista me ngohpu, abide ne mengpu hatüo kawa ünu, pungao mei John hatüo sap teman-e ipu lai me sa yeji hüyangpoi yoi. Üwangpa John, i shepupa John, hüyange lüm shepupa John, hatüo me yong mei ja phi me ja she i lei taiwante ngi kelak, ükengnyu me taowe hüke inang. Jesu Khrista me ngohpu kaiye, Jesu Khrista te abide ne mengpu kaiye teman-a, Khrista phei wipa ne mengpulan, hatüolan phei teman yane ngohlak. Mingao me Antichrist she i oklak. Jesu Khrista phei taiye yongpu, hatüolan phei teman yewoilak. Hüyangpoi yoi, Jesu Khrista me teman jinte ngohlak. I me ngohpu ne mengkema-a, ütingpa toi hei linglak. Hüyange i me ngohpu ne mengkema-a, jai ja te kanlak. Hüyange i me ngohpu ne mengkema-a, jai ja te ütingpa hüyange toishao me kanlak. Hatüo jeng ngilak. Jesu Khrista me ngohlak, hüyange Jesu Khrista me ngohpu kaiye, hanghi ünu-o yengohpu kaiye, hanghi ütu, hatüo haolak teman-e yong mei shingnang. Hüyangpoi, kahtoknyu kahtalan teman te lei taiwante, Jesu Khrista me ngohlak, üken me teman fail ne mengpu hangne she lei taiwante, teman lili kantinglak hüyange teman lili mong te yelakpe hu tailak jingne she kenang. Ngaoting nan leiye ngao lei, toimei nan leiye toimeng, kanpu nan leiye aohing müktakpu, hüyange shüpshipu nan leiye ünyei yahhupu, hüyange yoi jingne hei taipu, nanpu nan leiye mongshih ngaipu, mongmengpu, üjoipa ne mengpu nan leiye yoi he ütahpa she taipu, hüyange ümeng winpu nan leiye phuhalak hatüo taipu. Teman-e Jesu Khrista hatüowa üyin ngohnang, hatüo üyin nan leiye teman-e lipu, ünu choose ne mengpu kaiye, hatüo yetik okpu, Jesu Khrista me yengoh okpu fail ne mengpu kan hüke ngenang. Teman jingne she ülao options hango ünang she ipu üji hüyangpoi yoi, mapu kan me teman-e ünu toilan sheyongpu, hatüo juteih me pei. Ünu toilan Kahwange yemongpu hatüo teman-e sheyongpu choose ne mengpu kaiye, Kahwang phei ngohlak, i te abide ne menglak hatüo teman-e piye winpu hatüo mepu yane ngohpu hatüo ngenang. Teman-e Kahwang te shüpshi pha, ünu-o teman phei ngohkei, teman te moiman pha she, hipak phi me hüke tongnang. Hüma-a teman-a i te tongpu kih-e, ünu i te teman-e yoppu kih-e, ünu i mepu yupu kih-e, teman-o i lingpu kih-e ngoh ok ya. Teman-a faithful ne meng ok ya, truthful ne meng ok ya, righteous ne meng ok ya. Kahwangpa teman te mongpu hatüopa teman-e pha ok ya. Kahtoknyu me linge ngaipu, kahtalan-a, jaja yo me shemeng she, yeshikema shem, sheyong she leikeipu, kanni ne mengpu hatüo, kahta yang she linge ngaipu, hatüo lili yo me hüke nge oknang. Teman lili-e saki pha oknang. Hangjingne teman-e Kahwang mepu-a shemeipu yahhu, ünu mih mepu-a shemeipu yahhu. Hüyangpoi yoi teman-e shemeipupa Kahwang jingne she yetai okpu, hatüo jingne she teman Jesu Khrista phei yengoh okpu, hüyange i me tükke mong jonge yengoh okpu hatüo ja ngohnang. Tüo jingne teman-e yelakpe, teman ütinglakpu hüyange yoi üyin te yelakpe toke leiye, moilan-e i me mong jonge tükne ngangha, hüyange i me ngohne ngangha. Jesu Khrista te iye teman te lingpu hüyange iye monghalak hatüo toi yelingpu ne mengkema-a, teman-o i te tongpu kih-e, i mepu moiman yahhupu kih-e, shemeipupa yahhupu kih-e teman-e hangke expect ne meng oklak. Tüokhei i üjaopa me teman-e i ngao jaiye, i wün jaiye, i me tükke ünu i mepu yanne yetaipu Christian ümeilan ne mengha oshe Kahwang ngao kai hinge tamnang. Kahwang ngao moiman.